Mun lean Mákreda Hætta Gaup ja dat dáhpáhus man birra mun áiggun hupmat dás, dat lea 55 jagi áigi. Ja mus lei oabbá, dat lei Elle ja dat lei leamaš Amerihkás ja orron doppe muhtun jagi. Ja dat gal bođii fitnat Guovdageainnus. Ja diet dáhpáhus lea 1965:s. Ja lei oanehaš go orui Guovdageainnus, ja de gal álgá fas vuolgit dan Amerihkái, ja de gal dál galggai dieđusge oažžut muhtuma mielde, iige son dal ožžon muhtuma mielde Guovdageainnus ja de gal álggii mu hástit. Ja mun maid dieđusge veaháš gal jurddašin dego, mun dal gal ledjen nu nuorra, in dal dalle dieđus jurddašan nu olu obanassiige, muhto mun hupmen goit iežan olbmuiguin ja dat ii lean dal vuollánan gal, dat álgá lohkat gal, don goit vuolggát mielde. Doppe lea nu fiinnis, nie ja nie fiinnis ja nu. Ja don orut doppe oanehaš ja beasat fas ruoktot ja. Na mii bat dal leaččai, mun dal válden goit mearrádusa, nuorra nieiddaš dieđusge, ahte mun dal vuolggán Amerihkái. Na in diehtán Amerihká mii dat oba leige dieđusge, muhto na nu moai vulggiime goit ja mii manaimet Osloi álggos ja das ledje guokte máná vel Elles. Dat lea Leif Isak Nilut ja Elisabeth, dat oabbá. Mii manaimet Osloi ja mii galggaimet rievtti mielde mannat dien fatnasa mielde, dan Sagafjord, das lei vuosttaš tuvra badjel Atlantera, muhto dat lei bahá go moai ean šaddan dan mielde go mus eai lean visot báhpirat ortnegis. Šattaime ordnet Oslos dieid. Nu moai šattaime girdimin. Ja nu mii manaimet New Yorkii álggos dieđusge, mun oainnán visot čuovggaid doppe girdis ja jurddašan, wow, gosa mun dál lean vuolgán ja mii bođiimet goit dohko New Yorkii ja de Elle dieđusge mearridii dan, dat gal lei orron maid New Yorkkas, nu dat gal ii dasa lean nu amas dieđusge. Moai galge orrut dan Norgga, dan sjømannshjemmas. Ja mii manaimet dohko, mii galggaimet orrut dušše, leigo ovtta vai guokte ija, ja galggaimet viidáseappot Californiai. Dat lei mihttomearri munnos. Doppe mii galggaimet orrut dan Californias. Na mii manaimet, bođiimet dohko dieđusge dan sjømannshjemmii ja resepšuvdnii dasa dieđusge ja doppe lei olmmoš dieđus duogábealde dan diskka ja álggii dieđus jearahit geat moai letne, dego namaid dieđusge, moai gal muitaleimme namaid ja nubbi lei Hætta ja nubbi lei Eide ja dat mánát dieđusge ja de gal čálii bajás daid namaid visot ja mii galggaimet dieđus dan lanja gávdnat ja dalle bat dat olmmoš álgá hupmat sámegiela fáhkkestaga. Dat resepšunista. Ja moai ain ahte, moai gal de ain ahte, munnos gal vissa jorbodedje veahá čalmmit gal ahte, na mo ba jur dat ges sámegiela, livččii vel hupman dárogiela, ii dat livčče nu amas dieđusge mo. Na de moai gal dieđusge álggiime hupmat ahte gii ba jur don ges olbmuid ja gos bat don eret ja dat muitalii son dat gal lea Guovdageainnus eret ja Guovdageainnus dal bođiime moai nai. Muhto mun gal in, moai gal ean lean gullan dan olbmo birra goassege ovdal ja muitalii ja su gohčodit Áhku Mihkkalin ja son lea meara alde leamaš ja dál son lea dasa álgán bargat. Na de mii gal dieđusge šuraskeimet ja somá lei dieđusge sámegiela hupmat doppe New Yorkkas. Ja nu mii leimmet, de nuppe beaivvi de mii vulggiimet dieđusge geahččat veahá New Yorkka dieđusge, mii manaimet dohko daid skyskraperiid lusa ja de manaimet Empire State Buildingii gitta bajimussii ja lei badjel 100 etáša dieđus. Ja goarpmuime moai dohko, vuoi šattai juo dáhpáhus. Mánát munnos mielde ja doppe geahččat miehtá dan New Yorkka ja oi nu geahččat. Ja lei dieđus munnje hirbmat vásáhus diet. In dat mun lean diekkár báikkis leamaš, ledjen dan mađe jur Álttás vissa ledjen leamaš. Ja doppe oainnát TV:t, mat eai lean Guovdageainnus ja juohke diŋga lea áibbas, áibbas earálágan go dáppe lei. Ja de mii gal doppe dieđusge manaimet fas dohko sjømannshjemmii ja de nuppe beaivvi mii gal vulggiimet. Dat gal bázii sápmelaš olmmoš dieđus dohko, mii bargaimet, manaimet Californiai ja dohko gitta San Diegoi. Ja dohko lei jo oalle guhkki, dohko lei máŋga diimmu moai leaččaime girdit. Ja lei gitta doppe Mexiko rájis dieppe. Nu ahte finadeimme doppe maid dan Mexikos maŋŋil dieđusge. Ja moai bođiime dohko ja dalle go mun New Yorkii bohten, de mun devden 16 jagi, dat lei 2. beaivi novembermánus 1965:s. Ja de dan moadde beaivvi maŋŋá de leimmet Kalifornias ja mii doppe dieđusge lea TV dieđusge ja doppe lea dušše eŋgelasgiella ja in dal mun dan ipmir dieđusge dan maid ilmmis maidege maid dal hupmet dat olbmot. Ja ii ge lean nu ollu olbmot, na lei okta olmmái dan Elles, dat Elinor ja dat orui, dat lei egentlig, dat lei eret Oslos, muhto dat lei maid fárren Amerihkái ja náitalan dohko. Ja doppe moai oruime álggos ja dieđusge mun dal galgen dieđusge dan eŋgelasgiela oahppat ja go dal dan TV geahččen ja olbmot dal doppe juohke sajis hupmet aivve eŋgelasgiela dieđusge ja in dal mun báljo duostta álgit hupmat dieđusge, dat lei issoras ártet, mun in duostta dien giela. Muhto na nu han manai áigi ja mun ledjen goit vuosttaš mánu aivve doppe ruovttus ja mii fárriimet eará orohahkii. Ja de mun galgen dal barggu gávdnat, mun juogalágan barggu dieđusge ja de mun máŋgga sajis bargen dakkár dábálaš viessobargguid ja mánáid pássejin dan seamma viesus ja dinejin veahá ruđa ja mus lei dieđusge dat jurdda gal ahte mun ferten gal dinet ruoktot, mun ferten gal vuolgit, in dieđe gal gillen go mun dáppe gal nu guhká orrut. Nu, na, de mun ožžon goit ovtta sajis barggu doppe San Diegos, maid gohčodedje La Jolla ja ii lean nu guhkki vuodjit, Elles dat lei goarta ja biila, dat lávii doalvut mu dohko ja mun bázán dohko ja mus lei latnja doppe dan viesus ja ledje guokte luntta, maiguin mun dal galgen bargat ja ja lei eadni dain lunttain ja dat lei áhkku, dat oruiga dan viesus ja dat ledje várra hui rikkis olbmot ja mun dal galgen dego mánáiguin lihkkat iđđes árrat bajás doppe 6 áigge ja oažžut ortnet daidda, dieđusge daidda iđđesbiepmuid ja de galgen dal oažžut daid skuvlii mannat ja de galgen dieđusge dal bargat feara maid viessobargguid daid ja go meara lahka orui de ain ahte dat láset olggobealde hirbmat johtilit dulvet ja mun dal daid galgen bassat ja issoras stuorra kárnáppa láset, in dal mun dakkár oaidnán goassege. Ja nu mun dal álgen go TV geahččen hui olu, mun ohppen ja mun álgen hupmat ja daiguin lunttaiguin, dat ledje hui čeahpit oahpahit mu ja dat lei hui somá ja de lávejin ain ahte mun ráhkadin dan guoktái muhtumin daid Norgga bánnogáhkuid. Amerihkás ain ahte assás bánnogáhkut, unna bánnogáhkut ja Norggas dieđusge asehis, de asehis stuorit bánnogáhkut. Ja de go mun de jearan iđđes: Maid dal áigubeahtti odne borrat? Na gal čuorvut Norwegian pancakes. Dat lea hui dávjá. Ja mun das dahken daid bánnogáhkuid ja dat ledje nie 10-jahkásaš ja 12-jahkásaš ja mun ledjen ieš dal dieđus 16-jahkásaš. Nu ahte doppe mun bargen das go oalle guhká ja Ellen viežžá mu ruoktot muhtumin ja mii dieđusge go mun ledjen ruovttus de mii gal ain manaimet Disneylandis dieđusge ja dan San Diego Zoo doppe gos dat eallit leat dyreparkenis ja Tijuanas, na Mexicos ja feara maid mun bessen muosáhit mii lei dieđusge maid mun in obanassiige dádjadan ge jurddašit. Ahte mun beasan dakkár dieid muosáhit. Ja de nu mun dal ledjen goit, doalvvui fas mu dohko go mun dan bargui dal galgen fas. Ja nu mun dal dinejin goit ja jurddašin dan ahte mun dinen goit dál nu ahte bileahta, ahte mun beasan ruoktot, mun ferten gal ruoktot vuolgit, mun in oro dáppe gal stađđáme. Muhto lei dieđusge hui fiinnis gal dieđusge ja muohttaga mun dien in oaidnán gal dan guovtti jagis obage. Ja juovllat ledje ja issoras čiŋahan dieđusge daidda juovllaide dat amerihkánarat ja čuovggat ja juohkelágan hearvvat juohke sajis ja geassi ja beaivi báitá. Dat lei maid dieđusge vásáhus mii munnje lei imaš. Ja nu han dal manne goit guokte jagi ja de mun dal ledjen goit dinen dan, nu olu go bileahtta mávssii ja mun álgen lohkat: Mun dál gal háliidivččen ruoktot vuolgit. Ja daid luhtte gos mun bargen, daidda lei hui váivi ja lohke: Eai sii gal háliidivčče, don galggašit vuolgit, heareskii ja don gal fertet ain orrut sin luhtte, muhto ii dal ábut, mun áiggun ruoktot. Ja nu mun dal vulgen ruoktot, ja mun gal mannen okto dieđusge, girdiin mun dal mannen ja nu mun dal ollejin goit gitta Áltái. Ja ledjen, ahte dat lei guokte jagi mun ledjen orron Amerihkás, dat lei 1967 juovllaid ja mun bohten fas deike. Ja go mun ledjen doppe dalle, ahte šattaimet hivvet čállit reivviid. Ii dalle lean dat diekkár telefovdna ja diekkár kombinašuvdna, nugo dál dat kommuniserejit dego mobiltelefovdna, doppe maid lei dušše viessotelefovdna. Nu ahte mun dal čálašin reivviid, dat maid čálle ja muitaledje dalle, 66:s lei dáppe 50 buolašgráda, ja mis liekkas ja beaivi, dat orui hui ártet jurddašit. Juo, ja de mun dal de bohten dohko Áltái. Ja ii oktage diehtán ahte mun boađán, min ruovttus, in mun lean muitalan ahte mun boađán dál ruoktot. Ja mun dal bohten Áltái dieđusge ja doppe muitaledje busse gal Guovdageidnui mannan juo, muhto mo son mun dal galggan beassat dal ruoktot, ja in dal diehtán mo dat galggai. Ja mun dal doppe girdišiljus ja mun oainnán ahte dol Ánte Máhtte. Ja mun han dieđán gal, láve gii vuodjá droššiin, mun ferten dainna vuolgit hupmat. Mannen dan lusa ja logan ahte vuoját go don drošše. Na juo, son gal vuodjá. Mun logan: Mun galggašin Guovdageidnui, ja boahtit, mun boađán Amerihkás. Ja mus ii leat ruhta go 20 dollára. Dat lei visot blákka, logan mun de lean. Na logai: Na son gal sáhttá doalvut, go oaččut dan 20 dollára máksit sunnje. Mun máksen dan 20 dollára ja dalle moai čohkkiime Guovdageidnui. Ja doalvvui mu dohko Issát Čáze rámbuvrri lusa ja mun álgen doppe, oainnán steaŋgejuvvon gal, muhto oidnoba gal Issát ja Josefine doppe rámbuvrras. Ja mun ledjen ovdal juo bargan rámbuvrras, ovdal go vulgen Amerihkái veaháš. Ja jotken dieđusge go de bohten fas. Ja mun dal mannen dohko, dearpan dal dan uksii, ii dal áiggo luoitit mu sisa. Ja mun smihtten: Dat mun in vuolgge, mun gal lean dearpan. Ja dat nu lohká nu, son lássen dalle, steaŋgan rámbuvrri. Na ii, mun smihtten, in mun vuolgge, mun dearppan. Ja maŋemus dus vulggii geahččat mii die dat mii čuožžu ja dearpá. De gal bođii Issát Čáhci ja de gal jorbbodedje čalmmit, lohká: Vuoi hearrá, na mo, gos ba don, don go boađát? Ja čuorvu ja namme, de Josefine viehká juolggaš, lohká: Vuoi hearrá, Amerihkás, gos ba Elle lea? Mun logan: Elle lea báhcán Amerihkái. Dat dušše mun mii lea boahtán. Na dat gal šattai hirbmat oaidnit, de gal válddiiga mu sisa ja Issát, mii vulggiimet ruoktot min vissui ja soai dat mannaba ovdal mu sisa, Josefine ja Issát. Muitalit dál boahtá Oslo rivgu ja dat sus ii leat idjadansadji ja dasa, ahte go dego sáhttá dát oađđit dan viesus. Ja Inga Sunna ja Jens vel oruiga min viesus, ja guoktás ledje dieđusge moadde máná ja dat lohket doppe na, jurddašit dus mo dat galgá dáppe orrut. Ja Josefine lohká: Juo, muhto ii bat Mákreda seaŋggas, ii go sáhte oađđit? Ii dat láhppe eambbo, de mun gal bohten. Na gal šattai hirbmat, vuoi Hearrá sivdnit, don go boađát ruoktot. Na dat gal lei hui somá dieđus munnje gal maid ahte mun bessen goit ruoktot boahtit, nugo mun dal áibbašin hui nieiddaš dieđusge ja vulgen dieđusge gal vierrá viesuide ja olbmuid ohcat ja lei juo nu somá jurddago. Muhto mun ferten gal lohkat mun hirbmat giitevaš go mun lean leamaš dan Amerihkás, iige mun dal doppe gal lean dan rájes šat leamaš. Muhto hui giitevaš Ellii go, Elle rohkkái oabbái go dat válddii mu mielde dohko ja mun bessen muosáhit, dat lei stuorra vásáhus munnje juohke ládje ja mun in gáđa gal in veaháge go mun vulgen dohko.